Myttin da, pubonan. Ni re dhybris hansel nans yw mynysen, hag yth esa hwans dhymm gul gwydhyow kepar ha'n gwydhyow y hwrug vy nans yw neb termyn pell, owth assaya treylya po konvedhes Kembrek. Ytho my a vynnas gul gwydhyow yn assaya treylya Bretonek dhe Gernowek. My re gavas gwydhyow, yth yw gwydhyow Porth, gwydhyow Golan a Borth, meurgerys gans Nathan. Ma ev ow mires orth an bellwolok seulabrys. Ytho my re dybis y fydh chons da dhe dreylya neb Bretonek yn Kernowek. Na, pur es yw, drefen nyns eus meur a yeth vyth y'n gwydhyow. Ytho, gwren ni dalleth. Tremewgh orth an ilow. Emañ kêriadenn Porzh en ur bed kens Wel, yn kynsa, ny wrug vy konvedhes travyth marnas Porth, rag dalleth. tur e Kernev. Martesen hedna an ger Kernow. Kranked, listri, kelennerien, Lestri, hedn yw lestri yn Kernowek. kadorioù, Kadoryow, martesen? Nyns o hedna. sparadennoù, emaint holl gant koñchennoù da lavaret e Porzh. Gwelomp piv a zo tro-dro da Da lowr, gwelomp yw Golan, dell hevel. Borzh hiriv. Martesen hiriv o hedhyw. Gwelan on-me. Penaos Wel, hedna es, Gwelan on-me, hedn yw Golan ov vy. emañ kont ganez, Gwelan? Ev a leveris, martesen, pyth eus genes, Golan, po neppyth kepar ha hedna. Konvedhadow yn Kernowek, mes nyns yw an keth es an gwersyon Kernowek. Naon am eus. A, wel, ev a leveris neppyth kepar ha naon am eus, ha hedn yw pur haval dhe Gernowek nown a'm beus. Ytho, mars esa hwans dhe'n dus ow kul an Golan, martesen y halsens i leverel nown a'm beus yn le gwag ov vy, mes martesen moy es rag fleghes yw gwag ov vy, po dallethoryon. A, naon az peus. Mes my a lever eus nown dhis orth Nathan pub prys, ytho ny wrav vy leverel os ta gwag kyns hansel po neb sand. Pasti. Naon am Nown a'm beus. Nown a'm beus. eus. War evezh, Gwelan! Ny wrug vy konvedhes an pyth a leveris an den, mes neppyth kepar ha bydh war, mes ny wrug vy konvedhes. Penaos emañ kont ganez bremañ, Gwelan? Na, ny wrug vy konvedhes travyth. Naon am eus. Naon am eus. Ya, naon az peus c'hoazh. Ev a leveris neppyth kepar ha naon az peus c'hoazh. Wel, hedn yw kepar ha nown a'th eus hwath. Ytho c'hoazh, po an pyth a leveris ev, yw haval dhe hwath. Pyskador ow pyskessa y'n mor. Naon am eus. Naon am eus. War evezh, Gwelan! Penaos emañ kont ganez bremañ, Gwelan? Na, ny wrug vy konvedhes travyth. A wruss'ta y gonvedhes, Nathan? Naon am eus. Naon am eus. Ya, naon az peus c'hoazh. Pysk hag asklos, Nathan. Naon am eus. Nyns eus marnas tri ha peder ugens. Naon am eus. Dousik ganti, aotrou kaer. Na, ny wrug vy konvedhes an pyth a leveris an den. Kog? Po keginores? Naon am eus. Ma Golan y'n gegin. Dybri oll boos. Dousik ganti, aotrou kaer. O! O, re dew yw Golan, awos hi dhe dhybri oll an asklos, Nathan. Penaos emañ kont ganez, Gwelan? 'M eus ket naon mui. Na, ny wrug vy konvedhes an pyth a leveris an den, mes Golan a leveris neppyth kepar ha nyns eus nown dhymm, po ny'm beus vy nown, martesen. Wel, hen yw oll hedhyw. Meur ras rag mires orthyn ni. My a vynnas leverel nebes geryow kott wosa de. My eth y'n Orsedh ha bos berdhys, hag y'n solempnita yth esa bardh a-dhyworth Breten Vian ha bardh a-dhyworth Kembra, hag i a wrug kewsel orth an Orsedh y'ga yeth, hag y hyllis vy klewes, wel, konvedhes an geryow an bardh a Vreten Vian moy es an bardh a-dhyworth Kembra. Kembrek a hevelis bos dihaval yn tien, marnas nebes geryow, mes y hyllis vy konvedhes martesen 30 po 40 kansran an pyth esa an benyn berdh Bretonek ow leverel. Ytho, hen yw penn an mater ragov vy. Bretonek yw ragov vy moy haval dhe Gernowek ages Kembrek.